Fa i go, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Tide di tenti dei fu wan mun fu bakayali di 2026. A ini a mamanten ya so wi kisi fu yee taki wan gaan nowtu pasa na a se fu Gaan Santi kondee. U de anga edeman fu a kondee, taigi wi go moo fawe san pasa anda. Fa i go, Masa Félix Dada. I sa taigi wi go moo fawe san pasa na a se fu wi, na a se fu Gaan Santi anda? Masa Félix, baala, mi seefi, a mi baala, da i goontapu, di bika wi président de na i goontapu ye. Fu information di mi sa gi nownow na a yuu de ya. Mi seefi no de a Gaan Santi, mi be de na Cayenne, mi be meke wan wooko anga den chef d'entreprise, we na a se fu Gaan Santi, da i no tu kon a Soolan baka, da mi be abi wan taa fuka foto tu di u, mi be de wan taa lo baala bun tide, den be kon da di den be mafia, ma na a sei di yuu 45 so, ne wan sama fu Gaan Santi bel mi, taki monsieur le maire, u yee wan problème taki wan boto sungu, den be gwe na dansi na Albina, ma na Albina fu Gaan Santi a baase de, na Albina fu moo bilo se, wan pikipiki Albina de. I si, na Albina fu a se fu Gaan Santi a baase na anda, a wan pisi anga Gaan Santi. I si, ne den man be gwe na anda na dansi, en den man gwe de pisi enke den 11 yuu anga afu a neti, den 12 yuu a neti. Den man gwe na anda. Ne den man e daai kon baka na a mosu, den be gi den 6 yuu, feifi miniti, 5 yuu anga afu so. Ne den man sungu, ma fa, efu fosi information di u abi nownow ya, na seibin sama be de a ini a boto. Ok. Wan busikondee baala fu wi, enseefi be de tu, anga sigisi taa sama, den sama na Gaan Santi ala den tan tu, ma nownow u ná abi a identité fu den ete, ma u sabi na mesti di be de a Gaan Santi na ape. Bika den taa tu sama di komoto anga a boto, ma di be lei a boto, busikondee boi. Na kon dii sama komoto, na den seibin sama, na fo sama nownow di u kan taki, u á poi taki taa sani, u á sa liba, i lasi, u á sa pe den de anga a yuu ya, u á sa, na i lasi a liba. A sa de. Da nownow u á poi taki den dede, ma omen u á si den fo sama na ape. Ok, kon taki, ini san i e taigi u ya so, a boto, san i kisi fu yee na a sungu, a boto sungu. A boto sungu, ma na a lei di a meke anga taa boto. A boto, san mi e taki na wan benki boto. Da a boto be abi wan sowtu dopi sani, a benki boto be abi wan dopi sani fu wataa kon a ini a boto. Da mi denki na a sani de komoto, ne a ten di a masin dede, a man e suku fu tapu en kon a wataa kon a ini a boto moo, a man e feti fu saki a masin, a masin, a man tapu a wataa, a masin ya, da a wataa e komoto. Eeye. Ma fa a masin be tapu a wataa, a masin á man lei moo, na so meke den man o kon sungu. En den man o suku tu, den taa man di be de a so na a dansi, e si fa den man e sungu. Ma den man de no wani lei go miti den na no taa boto, no wan masin de, no wan lesi tati. Oh, ok. I si, so meke den man kon dede, den taa tu, den taa man de komoto, den taa man de kon dede, den taa dii man de komoto. Dus te anga information di u abi nownow ya, a dati, ma nownow ya, den man, ya, den tan osu, da den teke den 12 yuu anga fu 1 yuu, puu den man de tan osu, den man go a sikoo mu taki, fu den man mu gi den man a identité fu den taa fo sama di anga den be de a ini a boto na ape. Bika den taa, den wan fu den taa tu sama den sabi di, den boi a boto, ma den taa tu man sabi den man bun, bika na den kondee i kan fu den sabi den man bun di anga den be de a ini a boto. Ok. Na yu enke edeman fu a kondee fu Gaan Santi, fa i e denki abaa so wan sani di kon miti u a ini a kondee na ape? Ma na wan nowtu kon miti u, ma u seefi sabi sungu fu boto, a ná fosi tuu, ma dei fu dei, basi Félix, a sani de e kon na a tapu namo. Man, a gilet fu weli a ini a boto, a sani na wan sani. En wan benki boto di u de a ini sondee gilet, e abaa na musu dei kon, kande mi á sa fu den man, mi á taki den man be diingi, ma fu den man diingi sopi tu na ala sani na ape na problème di ape. Dus a sani na ape gi mi, sembe langa u, u libisama fusutan taki, te u de a ini wan boto, u á mu weli a gilet, u á mu wani, bika den gaansama fu u ya be e weli a gilet, ma den á abi gilet tu. En den boto fu u ya be e lai so, en den man be e teke den kansi di u e teke, den gaansama fu u ya be e gwe a peesi a neti so kownu anga lai boto. Ok. I sabi, den man be e teke den kansi di u e teke, da u e man kon moo teke kansi, u e teke moo teke kansi, en u comprendre sani, di sa moo yeepi anga kansi di u e teke. Ok, baala. Ok, baala, monsieur le maire, gaantangi fi i.